Vous allez bien ? Mathias, chanjé bò. Ouais. Chanjé bò osi. Où sont les gens là ? Oui, j'arrive, j'appelle les passagers. Toujours les mêmes. On est, c'est là-bas, hein. On est là-bas. Alors, ça va ? La vie est belle ? Ok. Comment on va filmer, famille ? On kout la, é on kout la, plis. Ça m'a donné. Bon, à tout à l'heure. Hello. Ah, salut ! Merci pour le partage. Quel partage ? Tu as pas eu le coco ? Le partage du coco. Merci pour le partage. Tu as déjà eu ? Pour le partage. Mais c'est bon. C'est bon. Qu'est-ce que vous avez vu que vous dites, c'est quoi, c'est bon ? Oui, c'était très bon. C'est du local. Tout ce qui est local, ça va. Traditionnel. Et qu'est-ce qu'on a mangé tout à l'heure qui était long et grand ? Oui, long et grand, pour ta fille avec. Voilà, bien sucré. Local, c'est du traditionnel. D'accord. La charrette. La charrette arrive. Hop. Non, mé krèm épé. Krèm épé, paskè ou manjé sa, ou manjé an biten. Yo di asid. Asid. Mé koko chanpàn, wi, asid. Koko chanpàn. Merci. Pas de souci. Ça, on va tuer vraiment là. Non, non, monter, maintenant, on trouve le mot. Dans la boue. D'accord. Mets ça sur mon compte. Mets ça sur mon compte. Quel compte ? Le compte traditionnel. Yes. Vous m'avez filmé ? Sé bèf a-w ? Wi, tout bèf sé ta mwen. Sé bèf a-w sa la ? Tout bèf sé ta mwen. Babi ! Babay. Menné mwen akaz an mwen. Ka bliyé mwen. Oh, sé bèf-tala, oh, papa. Dégagez là.